Povu maubere tomak. Depois de Parlamentu Nasionál aprova Orsamentu 2025 nian i Prezidente Repúblika promulga, povu nia espetativa katak osan ne'e pro duni povu. Maibé na realidade ita haree, governu ida-ne'e to'o tinan klaran, maibé nia ezekusaun foin atinje de'it 26 por cento no seu todo. Será que reforma sira-ne'e seidauk loos hodi fó impaktu ba ezekusaun orsamentu Estadu hanesan alterasaun ba lei sira? Ezemplu mak lei LEO no mós lei sira seluk tan. Orsamentu ne'ebé atu sustenta Estadu nia vida, boot liu foti husi Fundu Petrolíferu, maibé osan iha Fundu Petrolíferu hela de'it 18 bilhões. Tanba durante ne'e governu foti esesu husi rendimentu sustentável estimadu. Iha semana kotuk, Ministru Petróleu deklara dehan nune'e, tuir dadus provizóriu husi MPRM, empreza besik atus rua mak iha ona ninia interese hodi partisipa iha konkursu públiku ne'ebé administra husi ministériu, liuhusi Komisaun Aprovizionamentu Nasionál. Maibé, ha'u haree agora daudaun no bankada, daudaun no ba oin difisil tebes ema atu mai investe. Iha ita investe, ita-nia osan atu tau de'it iha projetu tasi mane mós la to'o. No la iha tan. Governu konvida kompañia investidores mós, ita la hatene ema atu mai ka lae. Tanba viabilidade do projesaun rendimentu tasi mane nafatin inserteza boot. Timor-Leste nia osan mós tun ba beibeik. Governu mós la iha kapasidade no kapasidade atu konvense kompañia investidores sira. Faktus mak hatudu katak Santos la iha interese ba estensaun kampu Bayu-Undan ba carbon capture utilization storage. To'o agora mós la iha progresu Greater Sunrise nian. Diskusaun no negosiasaun ba production sharing contract ou PSC, Greater Sunrise nian zero progresu. Iha semana kotuk mós Banku Sentrál publika relatóriu kona-ba Petroleum Fund 2025, Timor-Leste External Sector iha 2025 nian, Timor-Leste Macroeconomic Overview and Outlook 2025 nian, ho relatóriu finansiál Banku Komersiál nian. Husi publikasaun ne'e hatudu katak Timor-Leste nakduir ona ba iha presipísiu fiskál ka fiscal cliff, iha kontestu Estadu falladu tanba malisan husi rekursu. Ita hotu hatene katak posu Bayu-Undan mós taka ona. Ninia reseitas ikus ne'ebé tama iha ita-nia fundu fulan Marsu tinan ne'e maka 6,2 milhões tuir relatóriu Banku Sentrál nian. Señór Ministru Petróleu mós deklara katak implementasaun megaprojetu autoestrada sei posibilita esforsu atu lori rekursu petrolíferu iha área offshore ho onshore, hodi prosesa iha Natarbora iha futuru, liuhusi konetividade autoestrada entre Suai Supply Base ba zona indústria petrolíferu Natarbora no kondisaun infraestrutura hanesan aeroportu Suai, autoestrada, hanesan baze ida ba esforsu nasionál atu alkansa dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise nian. Exelénsia, haree husi deklarasaun nai-ulun sira-nian, liuliu Banku Sentrál ho Ministru Petróleu ne'e atu dehan saida, atu dehan katak ita mai ko'alia buat mamuk de'it. La iha balansu entre despezas no reseitas. Ema Indonézia dehan besar pasak daripada tiang. Ita la hatene ona osan husi mina matan sira ne'ebé ita iha. Tuir Governadór Banku Sentrál nia deklarasaun iha média fulan Jullu 2024 katak la iha ona retornu mina. Iha rai-maran mós desde 2016 to'o agora Suai, iha Suai ne'ebé seidauk prodús de'it. Ne'e hatudu mai ita hotu, ho povu tomak katak buat ida esplorasaun no produsaun mina-rai ne'e la'ós buat fasil ida. Husi 2016 to'o ohin loron, lori tinan sia ona maibé ita seidauk prodús de'it. Enjeñeiru no matenek na'in sira iha setór mina-rai sempre dehan husi prosesu buka mina to'o hetan no prodús ne'e bele lori tinan 7 até tinan 10 mak bele prodús. Rai-maran de'it difisil ona, sá tan tasi laran. Ita mós hein promesas Greater Sunrise nian husi 2008, to'o agora rezultadu ne'ebé 17 anos ona seidauk iha. Posu sira iha Suai seidauk prodús. Kampu foun sira hanesan Judith, husi tinan rua liubá dehan atu fura, to'o agora la fura. Ne'e mós ki'ik liu Bayu Undan, kampu seluk sira-ne'e sei iha nakukun laran, pelumenus tinan 7 to'o tinan 10 tan ita bele hatene. Será que ita-nia tempu atu hein tan tinan 7 to'o tinan 10 atu bele hatama osan husi mina-rai? Se ita iha de'it 18 bilhões, preokupasaun mak osan ne'e sei hotu antes deskobre kampu foun ou dada kadoras mai. Dada kadoras mai mós presiza investimentu kapitál, tanba governu Timor-Leste bá hola ona kadeira asoens 56,56, ne'ebé presiza investe iha kapitál ho osan 56,56 por cento. Se karik mak despezas kapitál totál ba dada kadoras 13 bilhões, signifika presiza tau tan osan 8 bilhões husi ba fundu, ho osan sira-ne'e sei bá deve tan. Deve iha ne'ebé no garantia mak saida? Ami la hatene governu nia ema sira iha setór mina-rai ne'e kala matenek oinsá loos maka la prevee risku sira-ne'e. Ministru fó konsellu oinsá mak ita hanesan la tetu buat sira-ne'e ho di'ak, to'o ikus mai buat sira-ne'e seidauk atinje metas ne'ebé mak ita hotu hakarak. 18 bilhões ne'e, se tinan-tinan ita gasta 2,6 bilhões, tinan haat mai ita sei gasta kuaze 10,4 bilhões. Seidauk tan krize ekonómika mundiál ruma mosu, ne'ebé afeta dolar amerikanu. Se ida-ne'e akontese mak ita lakon tan iha investimentu iha bonds no equity iha Banku Rezerva Federál, ne'ebé ita-nia osan mós menus ba beibeik. Hanoin mós termus no kondisoens balu iha Banku Rezerva Federál nian ba Fundu Petrolíferu. Wainhira ita investe iha long term US Treasury bond ho investimentu iha equity, entaun osan balu iha, ita tenke rai hela ho montante bilhões balu hanesan garantia ba ita-nia fundu ne'e rasik. Ne'e hanesan kondisaun ida ne'ebé sei prejudika tebes, tanba ita sei la foti osan restu balun ho livremente hodi subsidia ita-nia OJE iha futuru mai. Se karik osan hela de'it 8 bilhões, ita tenke rai hela osan balu. Polítika ekonomia ida-ne'e la'ós polítika ekonomia ida sustentável. Señora Prezidente, señores distintus deputadus, povu Maubere tomak. Ikus liu, husu ba governu atu mai esplika iha Parlamentu Nasionál sobre ita-nia posu Bayu Undan ne'ebé maran, ita-nia prosesu Greater Sunrise ne'ebé mak seidauk serteza mai iha ne'e. No mós bolu señór Governadór Banku Sentrál atu mai esplika kona-ba publikasaun ba ita-nia asuntus finanseiru ne'ebé mak ita haree daudauk iha publikasaun semana kotuk, atu nune'e povu tomak bele akompaña katak saida maka, publikasaun ida-ne'e fó inserteza no fó dúvidas ba iha ita-nia povu Timor-Leste tomak. Ho nune'e, ha'u termina ami-nia deklarasaun polítika. Obrigada wa'in, hamutuk ita bele i viva Fretilin.